Ñuka tayta Inti kani, Cañar llaktamanta, Quinuapata comunamanta. Runa rimayta yachakunkapak, runa rimay, runa kawsayta yachakunkapak, ashtawan alli, alli yuyayta hapinkapak, ñukanchik charinchik achka musu yuyaysapakunata. Kaykunaka achkata yachakushka uchillamanta kay ñukanchik hatun yachana wasikunapi, kay Ecuador llaktapi, shuktak llaktakunapish, y chay kay tukuy musukunawan tukuy ñukanchik shimi, ñukanchik kawsay, ñukanchik imashinami runa kakta yachachinkuna tukuykunata shina ashtawan runa tukunkapak, ashtawan sinchi, sinchi, tukuy wawa, warmi, karikuna yuyayta hapishpa, alli runa kankapak. Kay tinkunakuy wasipi ñukanchikpak kanmi, maypimi chayanchik yachakunkapak, yuyarinkapak, kimirinkapak shuktakkunawan, y shinallatak kay mushuk yuyaykunawan katinkapak shuktakkunata, shinallatak musukuna, warmi karikuna, rukukunatapash kayashpa, ashtawan tukuy imashna tantarinkapak y shuklla kankapak, sinchi, sinchi runa kankapak y shina ñukanchik ñawpaman rinkapak. Musukunata ashtawan kay yachakuk wasipi kakkuna ninchik, kunkarichik, yuyarichik imatami ñukanchik taytakuna nishka. Kunan pachamanta, kunan kay punllamanta ñukanchik ashtawan runa tukushun. Ashta ñukanchik yuyarishun, maymantami shamunchik, maypimi wiñarirkanchik y maymanmi chayasha ninchik. Shinalla tukuy imashna, tukuy imashna sumaklla kawsashun, tukuyta makita kushpa. Mushuk kawsay riksimuni.